गावण का तो था सारा है, पूरा भजन गावण का था, लेकिन बहुत बड़ा सांग हो जाएगा फिर। एक ये रंग है, करीब 70 वर्ष पहले गिरवर सिंह ने इसकी रचना करी थी, इस भजन की। मैंने तो न्यू ही सुण्या है कि 70 साल पहले इसकी रचना कर दी थी। दो चश्मी है, मतलब किस प्रकार से? आजादी और बर्बादी दो बहनें थी माँ जाई, एक रोज उन दोनों की आपस में हुई लड़ाई। ठीक है रंग, आजादी और बर्बादी दो बहनें थी माँ जाई, एक रोज उन दोनों की आपस में हुई लड़ाई। उन दोनों की आपस में हुई लड़ाई। एक बार वा बोलेगी, एक बार बर्बादी बोलेगी। एक कली तो बता देता हूँ। वा बोली सन 47 में। अब यहाँ थोड़ा संशय होता है कि वो 70 साल पहले कैसे बता दी। क्या? वा बोली सन 47 में भारत के मां जाऊँगी। वा बोली तेरी पैड़ दाबती मैं पाछे पाछे आऊँगी। वा बोली द्यूँ मिटा गुलामी, देश आजाद बनाऊँगी। वा बोली इस भारत के कई टुकड़े कर दिखलाऊँगी। वा बोली खुश हो जांगे भारत के लोग लुगाई। वा बोली करूँ उथल पुथल, घर कुणबे करूँ सफाई। एक एक चूल्हे पर 50-50 माणस रोटी खाया करते, वो नहीं छोड़ूँगी। हम दूर हमारे दूर, झुंझुनू में रहा करांगा, संयुक्त परिवार प्रणाली को खत्म कर द्यूँगी। वा बोली मैं शांति करके सुख के साथ दिखा द्यूँगी। वा बोली मैं शांति में क्रांति बेअंदाज दिखा द्यूँगी। वा बोली मैं हरिजनां नै भोगते राज दिखा द्यूँगी। वा बोली जमींदारां नै करके मोहताज दिखा द्यूँगी। वा बोली जुल्मी को जागी भारी सजा सुनाई। वा बोली मैं अपील करा के कर द्यूँ जभी रिहाई। क्या कविता लिखी गिरवर सिंह ने। ये तो उसका उत्तर हो गया। वा के बोली, न्यू बोली। हाँ, हाँ, आजादी और बर्बादी, दोनों भाण लड़ाई करें आपस में। आपने सुनाया ना, वा के बोली। वा के बोली, हाँ। उसका उत्तर है ये तो। फिर वा बोली, वा बोली मैं गरीब जनों को बड़ा अमीर दिखा द्यूँगी। वा बोली राजा तक की छुटती जागीर दिखा द्यूँगी। ये मेरे गुरुजी बताया करते, बस न्यू कहता नहीं, रै बामणिया क्यूँ झूठ बोले, राजा की जागीर के छुट्या करे, ये झूठी लाग्या करती, उसने ये बात बोला सारी। वा बोली मैं गरीब जनों को बड़ा अमीर दिखा द्यूँगी। वा बोली राजा तक की छुटती जागीर दिखा द्यूँगी। वा बोली भारत के धन में सबका सीर दिखा द्यूँगी। वा बोली जा सांप लिकड़, पिटती लकीर दिखा द्यूँगी। सांप लिकड़ जाएगा, लीक कै लोग लठ मारेंगे। वा बोली गौशाला के मैं मौज करें गौ माई। वा बोली मैं नीर सुखा द्यूँ, डांगर मरे तिसाई या ढांडी मरे तिसाई, पाणी घूंट सपड़ा द्यूँगी। वा बोली द्यूँ खोल मदरसे, पढ़ ले हर एक भाई। वा बोली मैं कदर ना छोड़ूँ, रोती फिरे पढ़ाई। फिर वा बोली, के बोली? वा के बोली? वा बोली बिन बैलों खेती मैं वो हल जारी कर द्यूँगी। जो झूठी लगा दे, और बिना बैलां ऊँटां की खेती बण्या करे। रे बामणिया क्यों झूठ बोले है? गुरुजी बताया करते मेरे को बात। वा बोली बिन बैलों खेती में वो हल जारी कर द्यूँगी। वा बोली सब खरीद सकैं ना, मैं कीमत भारी कर द्यूँगी। वा बोली घर घर में अंदर मोटर लारी कर द्यूँगी। वा बोली ने किस्त बकाया, महंगी सवारी कर द्यूँगी। वा बोली द्यूँ हस्पताल खुला द्यूँ, सस्ती मिलै दवाई। वो बोली मैं बणूँ डॉक्टर, माँगूँ फीस मनचाही। पहले फीस ल्यूँ, फेर आगले रोगी ने देखूँ। वा बोली मैं भारत के मैं वीर जवान बणा द्यूँगी। वा बोली मैं दूध बिका सबने बेजान बणा द्यूँगी। बालकां ने चा ना मिलाओ तो दूध कोनी पीऊँगा, ऐसा सौदा कर द्यूँगी। वो माटजी पढ़ाओ था ना एक, माटजी बोला, बच्चों बताओ, मोहन दूध नहीं पीता है, मोहन क्या है, कर्ता है, क्रिया क्या है? मोहन दूध नहीं पीता, मोहन क्या है? एक बुड्ढो माण जात हो, निर्भाग से, को कर्ता न को क्रिया सुसरो। हाँ जी, मैडम, भाई इसी स्कूल में मैडम पढ़ावै, बोले बच्चों धरती फिरती है। बोला गुटखा और कुरकुरा खाओ और धरती फिरेगी, म्हारा को फिरे ने 90 गंजा रह्या था। वा बोली मैं भारत के मैं वीर जवान बणा द्यूँगी। वा बोली मैं दूध बिका सबने बेजान बणा द्यूँगी। वा बोली घर घर अंदर गांधी प्रधान बणा द्यूँगी। वा बोली मैं उसे मारणिया नत्थू शैतान बणा द्यूँगी। देवी सिंह बिपता में फंस के कैसे हो कविताई। गिरवर सिंह बर्बादी गया, तेरी जीत दिखाई। अच्छी कविता बनाई। और लगाऊँ? बस तो मैं छह जी। हाँ, 6 बजे। तो ये पन्ना तो पूरा करते हैं। 6 बजे के स्टे आवे, तो घर ही बैठा, चिंता करने की कोई बात नहीं। ना, चिंता वाली कोई बात नहीं हाँ, है। थकान हो गई। नहीं, मेरा तो थकान नहीं, मैं तो आपकी चिंता कर रहा हूँ। मेरी चिंता करण का विषय नहीं। तो उस पर छोड़ो, तो वो करे तो चिंता करे तो बहुत बढ़िया, और तमाशा की चिंता तो। नहीं, नहीं,